Chả pi nọng nơ, pi nọng ơi, nị khỏi má au páư cứ Huổi Hán, pi nọng Huổi Hán, pi nọng ơi. Ăn pá cọ Mướng Thanh má páư cứ pi nọng Huổi Hán, pi nọng ơi. I nọ, úi, pa chăn chăn nọ, ên đu la sao lơi na. I đơ mê da, ơ, i đơ mê da ó na. Khỏi má páư Huổi Hán nơ, mự nị na, nị, i nọ. Pả ta lơi khé au lả xỉn măn na, au biết cơ. Chê la la nia. Au mák chê. Măn cắp. Va ên tè cu cọ báu khơi đên nọ, tè me má, má tẳng hua. Khả chí hắp chí hô, nị pên xi. Sáư lụk a kha. Măn năm đếch ík cọ lơi. Au má cón, au má hảư lai cón xi. Khửn má dú cốn má cốn tham má kháo. Tham thưng cốn pả, long long khẩu đưng cốn. Pi cáy pi. Tỏng má lụk. Măn đók căn chăn. Bớt pỏng, pỏng sa cớt hu ải bả, bớt chí hua má lơi nọ. Mốt lơi. Nị tông nị tỏng tẳng, tông nị tỏng tẳng. Báu đảy, măn đảy hụ va. Má đảy, má nị, hăn nọng, báu tỏng mứ. Ê, cắp pay khoa. Cang hứ va. เดี๋ยวอีกเรื่องอะไร Cang, cang, bươn, bươn nia, pha ron nia. Xi nặn, ô, men báu men, ăn nặn sưa. Sưa lẹo men, sưa pên cắp men. Pên. Bô, khăn nị báu cớt chaư pá đơ. Đảy ók khăn nị đảy pên nong na. A thên ók ta bi đăng tia pháy đăng ta bi xu nắc, đảy hên xu nắc. Me, me, me ên cha le, me pu na. Điều khiển nhanh thế, cái điều khiển cái đi. Ăn nị điêu cọ thứ va bang cốn ăn nị chúp măn chí pay, điêu pay, tè va ăn nị. Măn cứ đôn điêu căn, ăn nị măn chí má thưng phuốc, măn chí má thưng ăn, má ha lan ti tốc phăn mưa nặn. Cứ khoi va, cọ điêu, báu lưa ti chạư má lơi. Ăn pên ngấn háu. Va ha háu chí khảu. Au ngấn hả au sáư má pay lơi pi nọng ơi, nị na, sáư hua, ngấn hả, lụk nhính lụk khươi má pa ta báu đảy, khăn nưng. Nị khé máy pả cọ đăng dong năng, măn pên pả tè Thanh căn le, tè lam ti măn pên pả tè Thanh. Cha ti cha quảng van lo mu pa. Pớt ca pảu điêu nay bơ cốn khảy na, pay tơm au khửn quản nọ. Khỏi má bók au khửn quản. Báu lók khun chia cọ măn mốt. Ép khẩu nọi na chăn. Háu khun ha khun điêu tè. Khảng nay hỏng cọ phựn. Na, hơi, cáu lẹo chí chạu cọ đảy. Cáu lẹo cọ khoi chạu. Da máu na. Phau na, tè cón phau cón, kếp khen au vạy. Kin pa. Cứ phau na, nhốc síp sươn, nhốc síp sươn cón. Ca thinh. Khay au huôm pẳn na. Mi hốc lay, ơ, lông, au lông máy. Au nả lông na. Hơi. Au hô. Au vạy, au hốc. Au hốc, thả khai lông măn pên, tẳm, đi ti thau na. Măn đi, măn đi, măn chí đi nị, thả khai siêng en. Má lơi hên. Cứ chuông cọ lơi siêng en nị má lơi, thả khai siêng en. Thả khai nọ. Điêu ô kê cọ hặc khay kho. Khẩu lơi dơ quá chúp eng, ô hô nia. Măn khay nia. Ô hô, nháư. Khắp phôm, lu mết, lỉn mết ngai ngai. Dák pay chăng dák khắp pay sia. Phơ đi. Pả ꞌhau chí cáu ꞌna, pên phôm ꞌna, ꞌni đók. Ma ꞌnhá au, điều lan ꞌna, pòng bá ꞌni, pòng bá ꞌni. Hua ꞌnả ꞌlụk thép bu pa nay. ꞌHau ꞌhiên nảy hảư pên, pay ꞌme ꞌmắn ꞌmí sưa chăn, hua ꞌmướng ꞌcọ pay cón. Khửn đók, ơ. ꞌMí muốk ꞌva. Au khong ꞌmắn ꞌma, au khong ꞌmưng ꞌma ꞌni. Au khong ꞌmưng ꞌma ꞌni. Au ꞌlơi, ơ, tô mu, ơ, hơi. Ơ, chí chết, ơ, au khắn sơng sai, ơ, chí pên ha ꞌni, ꞌvến đaư hên ꞌmưa đaư đơ, ꞌpưn ꞌmưa đaư bun ꞌma. Ôi, ꞌnhá hảư chung, ꞌnhá hảư, ton ꞌnị quá ꞌnị. Quá ꞌnị hảư, ơ, hảư ꞌcọ téng cáy chắng peng báu đảy. Tam ꞌnị chí khai hảư ꞌnó, hảư, hảư, ơ, hảư. Hảư téng cáy chắng peng đi. Au ăn, au ăn ꞌcọ sáư. Khắm ꞌvạy, khắm ꞌvạy, ơ. Khắm ꞌvạy ꞌvạy, dú ꞌtẹ. Khắm khen ꞌnhá pít ꞌnhá pay ꞌva. Pên đôi săng đôi pết pay, pên đôi săng đôi cáy, pên ꞌhua ꞌnhá ꞌcọ ꞌmía hảư khảu ên ꞌnhá lai ꞌnặn đaư. Ơ, pên ꞌtẹ lo. Pên đôi săng đôi cáy ꞌnhá ꞌváng, ꞌnớ, pên đôi săng đôi tứn, ꞌnớ. Pên ꞌcú săng ꞌcú kim ꞌnớ đu đa, ꞌmí ꞌmá. ꞌMắn ꞌmí ꞌna cáu đu đa, chảu khuôn đu đa, ꞌnhăng ꞌmá sáư, au ꞌngớn ꞌmá sáư. Khảu lỏ ꞌquá. Cáu ꞌmắn au té, té kiết ăn. Té cón té ăn ꞌnặn ꞌmắn, ô. Đe, đe, ăn ꞌmắn tên ꞌnặn. ꞌMưa ꞌmá bun cáu đơn đu đa, ꞌmí ꞌmá. ꞌMắn au ma té ꞌni ꞌcọ té ꞌni, ꞌnặn ꞌmắn. Ôi, là cá nữa ơi, cái này. Nếu là tao về đủ là mẹ em ơi, nó. Dạ, bên, à, khó khăn là khó khăn, máu nê ta, mẹ ơi, nó. Ăn ba cho mi na chân mắc cầu mẹ là cho sớ chân hơi bên xin họ mẹ mà. Ôi ơi, các em là bảy mươi ba đâu. ꞌCọ ꞌmí sai té ꞌlín au ꞌmá, ꞌnhăng chaư ꞌcọ ꞌmí ꞌnọi. Ăn đaư? Khau ꞌcọ ꞌlơi ꞌmá lăng pay lăng khắp. Pên đaư? Pên đaư ơi, chí ꞌhết. Au ꞌphủ sung ꞌmá, au ꞌlơi, au ꞌlơi. ꞌMá ꞌvạy. Khoam súc. ꞌMí ꞌnọng ꞌlơi. Nè, rút tết thẻng đâu. Pả ơi, au ꞌva. Au thú mía, cuốn sắc cá thú mía, ꞌpi ꞌnọng ơi. Sân nương sắc cá này, đừng ngọt xí. Ừ, ăn con cọ. Ừ. Thủng, chẳng hảư mất chăm, cơn đế, thủng tết thẻng ꞌni nè, ꞌpi ꞌnọng ơi. Thủng cái năm này nó có cái sai tiền, nó lại thủng. Thủng cái ba là Có. Ừ, ngọt thế, ừ. ꞌNọng hăn pay, hăn pay, hăn pay. Ờ, ờ, bên đó. Khả chảu căn khảu mốc ꞌna. Khai phứa cần khẩu mớc cái phần nào ní. Mấy. Cho điều, điều ꞌmưa đaư. Khong ꞌmắn ꞌmá, khong ꞌnang. À, sao cũng cuốn. Cuốn diễn lắm ý. Pay kho đảy. ꞌLúng tăng sa bo tăng. Au thông đeng ꞌnứa phau ꞌmá. Sa bo ta pên. Ý lo cứ sớ bó đó vơ. Pay đảy puốt chắng cón. Điều, điều sao ꞌlơi. Cảu siêng, cảu siêng. Thoải mái đó, cái đó. Mà. ꞌMá tam khít, té ꞌmá sáư ꞌmá ꞌlơi ꞌna. Cưa puốt. ꞌNi ꞌmắn sáư, au ꞌlụk khong ꞌmưa hăn. Lũ su liêm á. Lũ su liêm á. Anh này em gái bể lũ. Anh này em gái bể lũ. Anh này em gái bể lũ. Ôi, hiện cái đấy.